Ассаламу алейкум, гьайна вахт хайыр. ГьуӀрматлу кан цӀаӀхбишин миллет. Гьайни илестешди телеверилишна гаф вухьесда цӀаӀхбишди хиваршини филиални фонд Инсанни гьаӀкӀе. Дагъыстан Республикай гьар районе водун филиал кумагани фондын. Фонд Инсан ва донани. Мани фондын са филиалыд йишди цӀаӀхбишди хиварше водун. Йишди районни дагъамийвалбишхъа илдяккы, четинийвалхъа илдяккы, Дагъыстанни муфтиятын ман фонд йишди миллетыс ачмишау йишди цӀаӀхбишди хиварше. Эгьес эйхьи, ман къийна хайрысын ишбы ыккеккан са фонд водун. Сувални магьалыл фонд гьеджен ишбы Гелмецни хивни имаме Асадулла гьаджи, ЦӀаӀхни дерайни имаме Эльдар гьаджиква яратмиша. Дагъамба, касибба ешемишоохьени, дарехъа гяпкӀуйни инсанаршини дерди-бале цӀебба манба авхахъ. Фондун джони къулпенче цӀеттийн кумаг гьаъан гётхьуйни инсанаршис, етимаршис, инвалидаршис, къаӀссынбишис, манмише джавабышка джаддеш пулква, отхьанни караква, палтаруква, тиклиюква, материалква кумаг гьеле. Эгьес эйхьи, ман къийна хайрысын ишбы ыккеккан са фонд водун йишди цӀаӀхбишди хиварше. Асадулла гьаджи Эскерна дих, гьам муаллим, гьам хивни, Гелмецни хивна имам, гьамыр фонд Инсанни, Дагъыстанни фонд Инсанни филиална хеӀрна садри ЦӀаӀхни дерай, ЦӀаӀхни хиварше. Гьайни йишди телеверилишна гаф вухьесда мани фонд Инсан филиални ЦӀаӀхни далини ад, ЦӀаӀхни дерай, ЦӀаӀхни хиварше ани филиални хеӀрни садрайни гьаӀкӀе, Асадулла гьаджи Эскерни дихайни гьаӀкӀе, Гелмецни хивенче. Асадулла гьаджи, эвели са суал цӀеттин: гъу нени хизане, йигъна дакк, ед, гъу нени хизанни гьаӀкӀе джитӀада са алда калма игье, шас, шакӀле ацӀахьес гъу шавнае, шавна дихе, гьайни Гелмецни хиве шакӀле дехьи ацӀа. Манса деш шакӀле ацӀахьай. Рамазанов Асадулла Эскерна дих едике ыхьана Гелмецни хиве Рутул районе 1964-эсди сенал, муаллим, Гелмецни хивна имам, садри фонд Инсанни филиална цӀаӀхбишди хиварше. Дагъыстанни Республикайни хӀукуматни педагогикани университете хъаӀдхъий, алетӀу къаттитхьынийн тарихын факультет. 2009-эсди сенайква Гелмецни хивна имам ворна. 2018-эсди сенайква садри фонд Инсанни филиална цӀаӀхбишди хиварше. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Эвеле хош гелди шу къийна йизни хаахъа, йишни Гелмецни хивехъа. Амма ша шу йишни хивехъа гивийхьана, гев югни шарни бишкъана ихьес къисмат гьаъана. Зы гьайни хивеар едике ыхьа 1964-эсди сен, сентябрни вуза. Мектебыс зы гьайни хъаӀдхъы. Йишди, Аллагь рагьмат гьаъас гыргыни дюньяйле апкӀынмишилхъа, ши рагьматыгъ дакке Эскер дайи Зериф халая, хаӀмна хизан ши вухьа, шахъа йихьыре чодж ворна, сайир йичи. Гыргымишин, шахъар Аллагь сагъба гьаъа амме, гыргымишни хизаммише мугьаббат, сагъвална, шадвална вихьена. Четинна вахт вухьеб, инядын хизан бедагъас Гелмецни хиве ад, шоле гыргыманкӀле къеджа водун географически сикӀылда, Гелмецна хив четинна хив вомна, менни хиваршихъ иляккангъе дагъамна хив вомна, сыхна хив вомна. Но манчихъаб илдяккы, Гелмец бескилба, менни халкъахъа иляккангъе, йишни ЦӀаӀхур далинайни, отток манме шагьарбишехъа дешин гьайна вомби. Ва къийхъа шакӀлеб къавджа вихьес. ГьуӀрматква, мугьаббатква ешемишоохье. Йишни хизанни гьаӀкӀе ийгьес, йишин чоджар, къоӀйре чоджар, зале гъайре ина авун, са Азербайджан ворна, са Махачкалай ворна, гьаӀшде къару сайир кӀыкӀанна чоджар йишна северыл ворнас. Нефтегази ишлемишоохье. Йишна рагьматыгъ дакк идарабишер ишлемишхьана, секретарна, магазинер ишлемишхьана, библиотекер ишлемишехьена. ГыргынгъуӀни, меттийс дакк йолхъа, едь йолхъа, Аллагь рагьмат ана, джаннатбише гъалеб кыс къисмат анма гыргынмишква. Оге къаӀссынбы зас сыб кӀелид зынар, захъаб гьаӀшде 60 сен водун. Эйхье, оген къаӀссынбы гьуӀрматбыд водий, мугьаббатыд водий. Йишна рагьматыгъ даккир лап джамаӀате гьуӀрматквана. Зы йизна дакква, едва деш оӀгмиша. Самом деле гьуӀрматкван рагьматыгъ дакки-еди йишин вухьа. Зынар чалышмишехьена, гьаманмишна ушах хьинни, гьаманмишна дих хьинни, джамаӀатни, хивни мер, джамаӀатни мер чалышмишехье, заке аӀхам кумаг гьелес, йизни рагьматыгъ даккике, едике акар ихьес. Нишис увен, йизни зы ушах вахтале зас кӀелин, йизни дагъай гамба абы, идарехъани, инахъани, шахъани, по разным ишбишхъа абыйни, йишни хаанче мигьман камахьена деший. Аллагь Таала эн мегьманыле оге барака хакъ оче. Поэтому зынар шадра ворна гьар ахъани мегьманыле, зы рази ворна мегьманыле, йизын хан аккабы йизни рагьматдакки михьиле ачухда водунбы. Гьаммаше йизни хаар, зы Аллагь Таалайке гьехъа, йизни хаанче мегьман кам хьидегьена. Мегьман дешин гъазале зы Аллагь Таала кӀелихъан уйгъан гъекилни варгъиже. Зы шадра ворна мегьманыле. Гьаммаше гыргына хаа мегьман ихьена, гьуьрматбы ихьена, мугьуьббатбы ихьена, гьайни дагъамни вахтал къачдеши къабуйнбы, гьамани Украинайни операциябы, спецоперациябы, маар, Аллагь рагьмат аас, йишни тухумни ворна, йишни эмовлуй ворна дих, мана рагьматыхъа аркӀынна. Жулхъа Аллагь рагьмат аас. Жига жаннатбишее хъаъана, мангъун ушахаршихъа югун шадын гележек ихьена, гыргыни къавум-къардашис кӀес сабыр бегьленбы. Гьаммаше гьайни ГилмецӀни хивеехъа гивийхьена гув, мегьманаршина югни шаднабышкъана вухьес кьисмат гьаъана. Шахъа ня гьашуй вор, ГилмецӀ беб цӀахни миллетдишин, гигад мугьуьббат кван, гигад мегьманар кьабул ан миллет водун йишин цӀахурар. Йишни цӀахурашихъа ня гьашуй вор, сагъра-шадра ихьес кьисмат гьаъана, гивийхьена хабар вуджаки югна шадна ихьес кьисмат гьаъана. Амин, я Аллагь. Дуьзуьда, цӀахба гьаммаше мегьманыс гьуьрмат гьаъан миллет ыха, мейид водун. Асадуллагь-гьажи шакӀле къеджена сагъун чешна, гьакӀерар миллетна дих, вуч сагъра гьаъана. Шакладзан о Асадуллагь-гьажи, о гьажилер хьана, гьажи опа гьаркӀын. Не мисин, не минкине гьаркӀын. Манчила къарала къигъана о имамна валла хивалис. Имамийвалла зы гьагиргъанна сентябрни вуза, 2009-эсни сенин. Зы жамаат, мана гьашде маздыкнани жигее, оге клубни водун, гьамахъа жамаат, сада жамаатын, хаиш жамаатнис, хаиш квасана, гыргынва единогласно иес, поддержать хьана имам. Хъоткун иес хьана зы хаджеб купаний, но зы манимеега хечи дешийварна. Инсаршеехъан. Но йишна хив скӀылба мет ихьес, зале огее имамийвалла гьаъана ворний кьаьсна Жамал дайи ва, Аллагь рагьмат аас мангъулхъа, гойне Мустафа дайи. Мамишее Жамал дайи рагьматыхъа аркӀынле хъийгъа шахъа хивее ад хайир-шейир гьаъана инсан хьадеш. Менни хиварченче абайле, ГилмецӀахъа инсанар Леккейнче Башир дайи, Аллагь рагьмат аас. Менни хиварченче абайленбы. Вайнан ман жамаатын хаиш вуна. СакӀлюн де дурова гъу имамийвалла гьеэ, хотя иес засыб дагъамда вом имамийвалла гьаъ, имана хамна, Аллагьни оге аб хамна иш вомна, хамна но иш вомна зас залхъа алябтӀуна. Но хайир-шейир жамаатеяд ерни ана инсаныр ыккана. Зынар гьамур жамаатын увамее жани хаиш квасана, разивалла. Зынаб вуна гьаманчилхъе сентябрни вузе 2009-эсни сенилхъе. Гьайнде ахлян 13-эсын сен ва зы имамийвалла гьаъа. Альгьамдулиллагь, рази ворна жамаатлер. Жамаатнед кумаг гьелен, жамаат аза кӀыры гьен, динни вопросбишее, менни вопросбишее зы манимее къарышмиша хьиде, динни вопросбишее жамаатнед кӀыры гьелен. Гьаммаше мет ихьес, гизна имамийвалла, жамаатыс югни шаднабышкъана, не только хайир-шейир мет ихьес, мами чожи ичи вана йишни ата-бабаерши эйгьена. Но зы жамаатысхъа только имам хинне оьлуь ыхьайнге лезим дехьена. Зы жамаатысхъа мавлид бакъатха, зы жамаатысхъа югни шадни ишбишее ар жамаатысхъа лезим хьес кьисмат гьаъана, зы гьамаван арзуламиша ан. Мед закед асылы чудже дешин, гыргына джер Аллагь Тааласе арына инсан, Аллагьысхъар сикӀаласна. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Все мы пришли от Аллаха, Аллагьысхъаб сипкӀам. И к Нему вернёмся. Ман заке мерун кедешун асылда. Мет иен зы имам только мани областил жамаатысхъа деш. Ахуни гыргыни ишее ар, жамаатни, общественный, йигъ хъаъасни, ек хъаъасни, хьян хъаъасни, хивни порядок, нахирни, даварни, гьамани гыргыни порядокбишее ар, гьамани гыргыни жамаатни гьаъани ишбишее ар, зы рази ворна, зы гьаьзир ворна сифтара ки огил зы улёзарас, жамаатысхъа зы гьаммаше гьаманке авайкес кьисмат гьаъана. ГьакӀеда водунбы ман эйгьен джуваббы, манбы са къаран джуваббы деш водунбы. ШакӀле мани джуваббишис сакьын ишбыд Асадуллагь-гьажи гьаъан къийна къедженбы, ацӀанбы, мейид къедже водунбы. Са-кьоле джуваб вудже ивгьун шас мани ишни гьакӀее. Фонд «Инсан» гьакӀее, ман фонд хеппа вахтна республикайил водун ишлемишехьи, 2000-й, наверное, если не ошибаюсь, 2000-ын сенилхъе ишлемишехьи фонд «Инсан». Ну, шахъа ман филиал ыхьаде, заса йишни имамыле ЦӀахур далинани Элдар-гьажиле увгьуйн. Элдар-гьажи, дора шаса таман филиал ачмишаас. Зы деш, любой инсаныке гьамаш сана харнар гьеэ. Гьама вобум шакъаб нуждающий инсар, гьаманбис кумак геле. Гьаман гиргин районбишкъа, республикайил районбишкъа, шагьарбишед фонд «Инсанын» филиалбу водум. Мед гьашты зале журайда хинне гье жуа таман, гиргинагъе, йизундонагъе, имам, фонд «Инсан». Ман залаллаб де инсар, тем не менее, инсан ван юшана амби. Фонд «Инсанны» ишибукки, валла, дагъамна иш вамна къаткуйни иккан хьи, фраз. Кар гьувунар разир эхи, кар гьуьдевунар разир эхи деш. То есть кар гьувунар разир эхи деш, кар гьуьдевунар разир эхи деш. Маат гьаште гьамумна замана умна, гиргина инсан иляккана, гиргин эн засид гекка заси. Магьут гье смени сурали алятуйни, ишна ЦӀахур долина, конечно, дагъамни жиге умна. Ишна гиргина алятуйнир категория нуждающих гехуворна. Потому что категориябу нуждающихся: красные, синие, зелёные зоны. Ну, красная зона, это зона, вона мана гьучу манут къадирана инсан, ничежет манут къадирана. Магьвунбе ина абаб кӀыльбум. А так, алябтени синие зоны категория нуждающих, гьайдишна долина вижбик кербажиб гёк. Зы гонеди Элдар-гьажи манаб иш залкъа гъалебчуна. Филиал маздике водун манчина фонд «Инсанын». Альгьамдулиллагь, зы икьван йикъи февральни вуза 2018-эсни сени ишин филиал ачмишхьа ЦӀахур долинай. Илякканге менни районбишкъа, республикайхъа, шагьархъ илякканге шаси деш манимени гуж иш гьавуди, но кӀыльбаб деш иш гьав. Заса ежегодный гьар сенин отчёт, гьавин ишин фонд «Инсанын» хъелен, закъа документация ес, шехъа бухгалтерия водун, бухгалтерия ишни проверка гьа амби, ежемесячно гьажва васкъа къады садакьа, някъай гъувва садакьа, шавси гъувва садакьа. Ши гьар вузас манчин отчёт ишни бухгалтерияхъ, главный фондяхъ, Махачкъалаяхъ манчин отчёт хъелен. Гъинани яхъ ишни. Саджу са 2021-эсди, 2022-эсди сенбиши гьавуна иш хъапхъингъа, вохьи вуб хаппа иш гьаву мани фондун. Пулукай гьисаб авингъа, вохьи вуб миллиони кьвадваш азрили гьеххьена иш. Гьакки чӀакун программабу мани фондун кумаг ан. Гьагъат кралан хайбу, кумаг чӀурувхьани инсанашис. Закат битӀалаи, манчила гъайра медун хурун ишбу, садакьабу, акциябу, ман са гьар журбажур кумагбу. Ман ма гьакки чӀакун программабу мани фондун кумаг гьелин. Ши гьали эйгье деш, ман са хурун-хурун ишбу кумаг ба. Мани хурни ишбишди арал, санчини гьакӀи са эгьес, акция ушагъар мактабехъа гьазири. Манчин гиргин йишди дерайн хивар леканчи гидгъыл КӀусурахъами ахъахъа гьар сени. Фонд «Инсанни» элчерши мактабни ушагъаршис кьвачӀи саву ва манбы битӀала вийкар. КьвачӀи бишир эйхьем, ручкабу, тетрадьбу, къаламбу, альбомбу, ризимбу, циркульбу ва медун, ва медун шииртис лазимхьен карбу. Мана гаф са ишни гьакӀийна мани фондуни. ЦӀехпишди хивашини фонд «Инсанни» филиални херни садрика вухьайни гафлакъигъа, ишта гаф вухьана Гимнецни хивни кенсеветка ва цӀехпишди хиваши яшамишхьени инсанашка. Ишни администрацияка входит хьи вумна Кьобляхив: Гельмеци, Къурдулай. Администрация, мектаб, шакъа клуб, мечеть действует, ишни мечеть наханр ворнана имам Асадулла-гьажи. Гъужур шаз имамна сечмиш хьана шаз вообще-то сходы ар 2009 годаль. Имам ихьес огежер ишни хивел самый один из активных, любой иши ар шако сана, гыргъунка маслят косана, муаллим ишлемишхьи огеле къежер историк варнана, манчи гъинани ка пионервожатый на гыргъун мероприятиеби жунинчко сана мектабет проводить амби шола гъин абиян шола дажаин бинюды, ни уфтаны великонюды ужижбы проводить ам. Дополнительно к этому имам лягъар ишни администрацияна ман ворнана депутат сельского собрания. Югни предложениебишко, югни нишко сана машежет, поддержка администрации саан, предложениеби югна сетянбиш, шаз ишни хивы секъин, гыргъын иши ар лап активный участник вана, гыргъыни каря. Как имам, очень богобоязненный, лап югна, лап инсанашко сана любой моментил, любой иши къаркъяна, ишна имам варна. Шаз гъуж лап ыкканна, гыргъыни вопроспишер шако сана ворнана, администрацияка, хивыка гыргъынишге. Субботник, любой субботник, не только някъбыка ибиса и бетум жуни руководствоико сана шаз, ну, администрациянет кумакан гыргъын иши ад, активный участник, гъуж гигална, жуко сана шина бдехим субботникпише, гыргъыни кар, мен не дополнительно хиве гъана ани субботникпише, самый активный участник вана, кёге, акъе къани ши къенди, кёге агъечана, гыргъын ишпише ехена кар вана. Манчила гъайри, 2018 годдыр создаваться ишни горной долиной фонд «Инсан», манчина представитель вана гъуж ихе, ишни хиве, заса непосредственно ишни къони хиве ар, гыргъын гьашпе обхватить гьаъамбы. Малоимущияр, са инсан рази ради нана, манбише акъва хатирбы, бекарбы, чуже дешин, гыргынийд, вот реально да, гыргын инсанус кумаг гьаъа. Гыргынбишике разиба вобунбы ши, манбише сагъол, манбиш джан сагъвалла. Юбба, шабба, тише шуна пабез къысмат алмамыш. Са-кьоӀлле калима фонд «Инсанни» филиални, ЦӀаӀхни хиваршини гьаӀкӀее, ЦӀаӀхни хиваршее водни филиални гьаӀкӀее эгьесын йишди Мишлешни хеӀрни джумаӀ маздыкни имамее Сабир-гьаӀджи Ибрагимовее. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم، динын чоджар, йичубы. Йишди дерайни, Цахурский долинайни хеӀрна филиална руководитель ворна Асадуллагь-гьаӀджи. Мана вузее лахкара, вузее са-кьоӀни яхъа арайленанихье, продуктбишди гьаӀкӀее кумаг гьаъан хизанбы водунбы, гьар хиваршее джусана список водун, уфтанда адыммы битӀал гьаъамбы, гьеленбынихье, гойне закат хъадийнкъаӀ джусхъа уфтанда ары, имамаршиква, главабишиква совет гьаъас ыхьа, ары манкъвее ман гьиджо битӀал гьаъанихье, закат. Уфтанда битӀал гьаъанихье, арайленанихье, джусхъа помощь, хъангъусхъа ман помощь гьеленихье, уфтанра адамий хьинне ары гыргыни хиваршее, саджаб хив кӀелевханана дешдихье, саджаб хизан кӀелевханана дешдихье, уфтанра адамий хьинне ары манкъвее ман гьиджо битӀал гьаъанихье. Ани сугъура чакпавы, са-кьоӀлле вана йихъа, са гьаӀфтана яӀхъ гьабкыр ыхьа, йишди ЦӀаӀхни хиваршихъа мана яӀхъ багъламиш вухьа, машинбы олгъайчӀес дехьа, магазинбишее кар кӀыл хъехье, гьиджо ки, гьаманчихъа гора мани фонд «Инсанын» МЧСыква сана, мани хийагъни хивеенче манбы чужи меценатын кумагыква сана мани миллетис ташкил гьавъуна мана кумаг. Ман кар гьитхьыр гьайнахъа, хивеехъа битӀал гьаъий, нереде ягъыджи? Уфтанда ман яӀхъ дешангъа, мани «Инсан» фондун манчин уфтанда МЧСын вертолёт ташкил гьаъу, кьоӀлле рейс гьаъу, ман вертолётыква хъады, гиъу Мишлешни чейлагъа, полну да быкырни гыргынкъус, касибни, кадхудани илдяккы, гыргыни хиваршис, гыргыни инсанаршис ман битӀал гьаъийн. Манчин хетта кумаг ыхьан. Чей нак водий, хов, биринзни, писукни, уфтанда манчин сайынган кумаг ыхьан. Сагъол, большое спасибо гыргынбишис, иншаллагь. Пайгъамбар саллаллагьу алейгьи ва салламее увгьойн, вуджее джухъад кар ыхьа, мерункъус хыл авхъу-ва увгьо, мана инсан ва джуква сана дженнетее янашира ихьес. Асадуллагь-гьаӀджиле алла зы югун ихтилатбы гьаъас ихьесынбы. Чунки манар йизда телеба ворна. Под классеехъа мана засхъа хъары. Зы муӀаӀллимний джаван, 18 ушахний ворна, манбы засхъа хъувайле. Ичер, гадабы, ну, Асадуллагьыр манбишди аӀрее телебаний ворна, югна заниматься эйхье, дарсбы, карбы хъаӀдаӀххъена ушахний ворна. Манчиле къеде мана гьина хъайткӀыл, хеӀр хъыхьа, гьиджо ыхьа, дюнйе бадал хьайн, гьихъа коммунизм выхьа, коммунистский мораль выхьа, гьем бискалды гьиджо ыхьа, гойнеб динилхъа алгъыбчӀуймбы после 90-го года. Дин ахъа хъашда манкъвее шас хивани мега хеӀдын кумаг гьаъан. Гьам депутат ворна гьуджишна, гьам муӀаӀллим ворна гьайняр. Гыргын ишбы гьаъу водун мани адамее, югра ворна. Инсаф нишна хеӀрна ворна ве «Инсан» фондна. Югра ворна. Макъсад, зы шукур Аллагьылхъа, инам гьаъан ве, чун ишбы медуд югда гьаъу, джамаъатни мега хайрука ихьес. Амма гьаъана иш нах вобвее, джамаъат разиба, кумаг эйхье, кумагбы хетта гьаъамбы. Шахсуз да кумаг дека ахвуйкуле, мана йишни хивеен ыхьай тем более югда водун. Меданкъа мерункъусан ыхьайле, йишни хивенкъусан фонд ыхьай йишни мега намного югда авай киде. Са Гелмецни хивее деш, алацӀан битум манайни ЦӀаӀхни хиваршее. Гыргына хъагьивий хеӀрна, гыргына. Битум. Гьар инсанни хивна буквально гьиджо гьаъийн, кар битӀал гьаъийн «Инсан» фондын. Сугъурайна яӀхъ айпхынгъа вертолётыква сана карбы хъады. Хъады. БитӀал гьаъийн, гьайна битӀал гьаъийн хай. Джамаъатыс гыргынкъус. Гьар хахъа. Кьыллийни пыралихъа, кьыӀдимийни мыкӀалихъа, яӀхъбишди дагъамийвалихъа, ишни четинийвалихъа илдяккы, мана садырвалла Асадуллагь-гьаӀджее эскерни духее гьаъана. Аллагьни яӀхъее-ва. Маныд шес миллетын ыккийкыний водун. Идагни са гьадисе эйгье вод: Ватан вуккикни, миллет иккикни ман иманыке водун. Гьажи ворна манчина херна ини Цӏахурский долинал. Мана адами инахъа вузей кьуни хьебни яхъе алжахха вор. Яхъбы ихьед, яхъбы дехьед, йизбынангъад пешкомур иккъа вор, яхъбы дехье пешкомур гьайкӏан, яхъбынангъа машинакар гьайкӏан, мана адами арайлана сугъура беспокоиться вухьа, совместно МЧС квасана шен яхъбы хъаъад куьнгъа, фонд «Инсан» ма беспокоиться аха манчили гьакӏе, машаллагь, беспокоить вейхьоб, кумак бата амма. Гьайнчиле са хьибылле сенна гьихъа йизда ичи аварияхъа гирхьу, Ростов, ман гирхьу кунгули ацӏудун лап. Гьар къур гьирхьуни ворна, зу уна ингъа мани Асадулла гьажилхъа, гьаман адаме гьайнин чизас гьажахъа кумаг ивойн операциябы гьаъас. Жамы сагъда ихьенми, нимахье биши рази вобунбы. Мани мишисхъа гьихьтин кар манмише гьихьара вод. Лазим инсанаршисхъа гьихьаран манмише. Жокъад иш фонд кьылба вкес, манмишихъа гьихьаран. Рази болуб миши ман къада. Гьайни сен мани фондын ташкилаъин хадын йишди миллетын ифтар Махачкъала шагьре, банкетный зал «Горной долины». Фондыни харунгъвай Асадулла Рамазановай табрик авъийн мани ифтаре гыргыба цӏахбы. Гьаман ифтар алгъаас кумак гьаъин чожар, йичибу. Этот парень проводит очень большую работу, я вам скажу. Он иногда скромничает, значит, он не всё говорит. При отсутствии транспорта он охватывает весь Горный Магал, все эти семьи, поэтому тебе здоровья, Асадулла, здоровья тебе, всем близким твоим, родным. Манчиле хъийгъа фонд «Инсан» кумаккар ыхьайн футбольный турнирыс. ДРО цӏахбишин молодёжь вуод донани организацияйн алгъаъани сене саяхбе цӏахбишди ветеранаршини доил. Мани турнирер фонд «Инсан» кумаккар ыхьа. Ассаламу алейкум. Гьуьрмет кьан Цӏахурин жамаат йишин. Харра шадны орна гъинайни мероприятиел, футбольный турнир, посвящённый ветеранам. Аллагь сагъба гьаъа ма организаторар, жамы сагъда амма мишин. Гъийна зы харра метӏин шадны орна, гьайни молодёжь, гьайни Цӏахур долинайн, гьайна хъа сады, даже Россияла абы, Астраханьгъа, Ростовгъа, гьайни мен цӏахур молодёжь. Шукур, альгьамдулиллагь, шакеб фонд «Инсан»ыке вахана возможность накормить их вкусным пловом и чаем. Манчис шас кумак войни спонсорашнаб сагъмалла вихьена, йишди цӏахур миллетнаб сагъмалла вихьена, гьамаша айни юдын мероприятиебы гьаъас. Шуасыб жана сагъмална, югба шатба операторар чина снимать аши. Асадулла гьаже эйгьен, мана фондна иш алгьаас дешдий, кумаг гьаъан, фондыхъа пулбы гьелен инсанар девхьайнбыкий. Манбишикӏле ши эйгьен миллетын игитер, миллет кӏелдидихьанан чожар, йичибу. Неаб ешмиш вахье вухьай. Гыргынгъуни доиле, шавусе мани фондыке кумаг ыхьа, шас эгьес ыкканан югун алхышбы фондыс кумаг гьаъани чожаришис, йичибишис. Аллагь разира ихьена жоле. Мани эйгьени жувабишис тасдыкь водун Асадулла гьажин ишбы. Вуже гьаъана маъаллимийвалла, хивыс гьаъана имамийвалла, къийнина йигъыл гьаъана фонд «Инсанни» филиална садрывалла. Ахире манбиш дагъамни тевирлиши зас эгьес ыкканамхе. Цӏахбишихъаб вобна са месала: кафаныхъад жиб эйхьен дешхе. Манчика сана зы ежун эгьес ыккан. Дора шинаб скылба Асадулла гьажийкӏ акарар вухьес.